तो भाइयों, एक दफे की बात बताऊं, एक दफा मेरे दस्त लग गे अर मैं कहने लगा, "रुखसाना।" हाँ शेख चिल्ली। रुखसाना। हाँ। तू मुझे गुड़ का हलवा पका दे, मेरे दस्त लग रहे हैं, रुखसाना। दस्त लग रहे हैं? हाँ। ठीक है, तो शेख चिल्ली, तुम ऐसा करो, हाँ। जाकर लुकमान की कढ़ाई मांग के ल्याओ। अरे लुकमान ना देवा, उनसे ल्याऊं, लक्ष्मण भाई साहब से, लक्ष्मण सिंघल से। शेख चिल्ली, लक्ष्मण जी तो बहुत हरामी आदमी है। देने के नहीं है? नहीं, बिल्कुल नहीं देवे। मका, दे देंगे, वे लोभी है, लोभी। लोभी है? उन्हें हलवे का लोभ दे दूंगा थोड़ा सा। अच्छा ठीक है, जाओ। हैं? जाओ। आज मैं लक्ष्मण के घर जा रहा हूँ। जाओ। मैं सिंघल जी के घर जा रहा हूँ। बस भाई साहब, मैं लक्ष्मण सिंघल जी के यहाँ चला गया। वैसे तो कंजूस थे वे, मगर लोभी थे। मका, "लक्ष्मण भाई।" कहने लगे, "हाँ शेख चिल्ली भाई।" मका, "अपनी कढ़ाई दे दो।" कहने लगे, "क्या करोगे?" मका, "हलवा पकाएंगे।" कहने लगे, "वाह भाई शेख चिल्ली, कढ़ाई तो है नहीं यार, पता नहीं।" मका, "एक कटोरी हलवा दे दूंगा।" भाई, गैल कहने लगे, "हाँ, हाँ, हाँ, ला रहा हूँ, ला रहा हूँ, ला रहा हूँ।" भाई, एक कटोरी हलवा के नाम से गैल कहने लगे, "ले जाओ, कढ़ाई ले जाओ, मगर साफ करके दे जाना, और कटोरी हलवा आज ही आ जा।" मका, "ठीक है।" रुखसाना। हाँ जी। एक कटोरी हलवे में दे दी सिंघल जी ने कढ़ाई। ठीक है, तो शेख चिल्ली, एक कटोरी हलवा दे आना। हाँ, कटोरी हलवा दिया। ऐसा हलवा सटकाऊंगा, याद रखेगा सिंघल। हाँ, एक कटोरी हलवा फ्री कहाँ? बस हमने हलवा बना के अपना हलवा चट कर लिया। बस मैंने सोची, बस सिंघल साहब की कढ़ाई देणी है। एक वो प्लास्टिक की कढ़ाई नहीं आती, छोटी सी बच्चों की, मैंने वो कढ़ाई रखी कढ़ाई में। रुखसाना। हाँ शेख चिल्ली। दे आऊं तो कढ़ाई। ये छोटी कढ़ाई कहाँ लेकर जा रहे हो? भाई, ये छोटी कढ़ाई क्या करेगी, इसके बड़ी मुझे रास्ते मिल गई थी। अच्छा। मैं अपना काम करूँ। ठीक बस है। मैं सिंघल जी के यहाँ पहुंचा। मका, "लक्ष्मण जी।" कहने लगे, "हाँ शेख चिल्ली।" भाई एकदम लिकड़ गया हलवे के चक्कर में। कहने लगे, "हलवा लाए?" मका, "हलवा कहाँ से होता, हलवा तो बना ही नहीं।" कहने लगे, "हलवा क्यों नहीं बना भाई?" मका, "तुम्हारी कढ़ाई ने बच्चा दे दिया।" मका, "आपकी कढ़ाई ने जब बच्चा दे दिया, अब बताओ ऐसे में हलवा बनवाते इससे? तुम बताओ।" कहने लगा, "हाँ भाई, ये तो बात गलत है, जब बच्चा दे दिया कढ़ाई ने, फिर तो हलवा नहीं बना सकते।" मका, "लक्ष्मण जी, अपना बच्चा भी तुम रखो, अपनी कढ़ाई भी तुम रखो।" कहने लगा, "भाई, ये बात है, शेख चिल्ली, ईमानदार आदमी है भाई तू तो।" मका, "जी, मैंने बेईमानी कब करी? हलवा मैंने पकाया नहीं, कढ़ाई ने बच्चा दे दिया, मैं तुम्हारी दे रहा, अपनी टहल करो।" कहने लगा, "ठीक है भाई, एक बात सुन अरे शेख चिल्ली।" मका, "हाँ।" "जब भी बर्तन चाहिए, खुले धड़ाके आया कर, कितने भी ले जाया कर, टब, भगोणे, बड़े-बड़े देग-वेग, वो जो चमचा, पीतल, बाल्टी, जो भी चाहिए ले जाया करियो, मगर जब भी ब्या जावें, जब भी बच्चा दे दें, वापस दे जियो।" मका, "जी, बिल्कुल सही है, अब ऐसे ही करा करूंगा।" बस मैं अगले दिन पहुंच गया। मका, "सिंघल जी, मुझे बर्तन चाहिए।" कहला, "क्या?" मका, "टब, भगोणा, बाल्टी, पीतल के, ये वो।" एक गठिया बांध के ले आया और मन्नै दादरी में जा बेचे साले। हाँ? योगेश के मिले। बस मैं जा उनके तै एक गठिया बर्तन ले आया बैसला जी, और मैंने दादरी में जा बेचे। और अपना आराम से डकार लेकर आराम से लौटा घर। तो पांच-सात दिन में आए लक्ष्मण जी, कहला, "बस शेख चिल्ली, बाहर निकल।" मका, "हाँ।" "बर्तन नहीं दे रहे, बर्तन दे।" मका, "लक्ष्मण जी, लक्ष्मण जी, लक्ष्मण जी, बर्तनों को भूल जाओ, भूल जाओ बर्तनों को।" कहला, "बर्तनों को क्यों भूल जाऊं?" मका, "बर्तन तुम्हारे मर गए, उन्हें कल ही दफना के आया हूं मैं।" कहला, "ए शेख चिल्ली, फालतू मत बोल। बर्तन कभी मर सकते हैं?" मका, "मर गए।" कहला, "मैं, देख ले, लठैत लेकर आ रहा हूँ।" मका, "लठैत कितने ही लिया, हिमाती को ज्यादा मारूं मैं लक्ष्मण भाई। एक बात सुनिए, जब कढ़ाई बच्चा दे सकती है, वो हराम का माल रख सके तू, तब बर्तन मर नहीं सकते भाईजान?"